Sore, kawan. Eh, mundur, mundur, mundur. Sabar, sabar, sabar. Sikap macam seng suka beta datang ka? Bukan, bukan bagitu. Skarang maso lewat situ, kaluar lewat situ. Maso, maso, bale, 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 bale. Oke. Lalu, kawan. Eh, cuci tangan ka blong? Sudahlah, su pake hand sanitizer. Hand sanitizer, bodoh, e. Oh, pokoknya cuma yang sampai tangan saya kan ini. Ah, aman. Ih, kawan e, tapi ale pung aturan jua kaya macam supir tambak ka. Maso musti lewat situ, kaluar musti lewat situ. Musti pake hand sanitizer di situ lai. Iyalah, aturan pemerintah, to. Ah, ih, ale pung kaca ini juga. Kalo jaman dolo-dolo waktu tembak pistol peluru plastik tuh, yang tat, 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 satu, tat, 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 sini peluru. Bom bodoh tuh. Boleh. Bom bodoh tuh sabarang sa. Ini namanya kaca pelindung wajah. Oh, bagitu, e. Kalo pake masker, corona datang, kalo ada pake masker, corona lewat di mata sini, kawan. Lain kali, Bang. Astaga, ya, terus paling banyak, e. Itu sudah, kawan. Mulai skarang katong iko aturan pemerintah saja. Jang talalu banya bersungut lai, seng bagus. Skarang ni bersyukur saja, kawan, dalam segala keadaan. Gimana? Batul lai. Oke, siap, kawan. Mantap. Kita jalan dulu, e. Sabar. Apa lai? Jang lupa pake masker. Barang? Se mulu bobou, kawan. Ih. Masker ni. Oke, kawan, mantap. Pake. Ini mati. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setia-Nya. Bersyukurlah.